Anche son chì da solo e no gh'é nisciun in coxiña con mi. Oh, Segnô benedetto, dove m'an pösou? Ei, pomma gialla? Chi l'é che l'à parlou, che mi no ghe veddo guæi ben? Son un çetron. Son contento de conoscite, coton. No, çetron. Ah, scaggion. No, son un çetron. Çetron, e mi cös'ò dito? Va ben che son vegio, ma no son miga scemo do tutto, ti sæ. Ma davei? Mi ormai son un limon arrappou. Ah, ecco, ti ê un limon. Comme ti fæ à saveilo? Ma comme, se ti me l'æ dito ti oua? Chi l'é che sta parlando? Comme ti te ciammi? Te l'ò dito, son un çetron. Mi no ciòcco comme un lameron. Ei, limon arrappou. Scimmo a-o mercou. Oua vëgnan à accattâte. Limon arrappou? Limon arrappou? Limon arrappou! Cöse succede? Chi ti ê ti oua? Te l'ò za dito ciù de 'na vòtta, son un çetron. E cös'o ghe fa in cà mæ un stagnon? Ma che bordello! Scimmo inte un castello? Cotello? No, ò dito castello, anche se pensava de ëse in cà mæ. No, cotello! Òscito! Òscito! Comme ti stæ, limon? Limon arrappou? Ma comme l'é poscibile ch'o se sigge addormio? Oh. Ei, limon arrappou, ti ê bello che appeiso à un gòtto. Chi l'é che l'à parlou? Comme ti te ciammi? Ah. Ei, pomme, condividei questo filmin chì e mettei me piaxe a-a pagina.